के काल्या, तू तो कोरोना की वजह से 9वीं पास हुई गयो, मो तो लागी रो तो तू 9वीं पास हुएगा। अरे पप्पूड़िया, मु 9वीं पास नी हुआ यार, तो कोरोना ने कराई दियो मो, वरना मारे तो फोड़ा पड़ जाता, डबल 9वीं करनी पड़ती। वो दुर्गेश करो अबिंद तो मो पकड़ देतो। ओ बड़े गांव के स्कूल में जावे तू, वो दुर्गेश कारपेंटर टेगड़ा में से ऊपर पड़े थोड़ा कन, हैं? और मु भणतो नी, वणे कई जो लाता मार करी थी वणे अन चोरांडे, बिचारा का मुंडो लाल कर देतो रे राम। एकादी हाँ स्कूल होता है कोनी का रे पपुड़िया, जा मु बढ़िया भणावे हैं, ने पास काम भी कर दे मु। मैंने हुण्यो तो है, शामगढ़ को एक ऐसो स्कूल है, तो भर्ती वावा ने नी 5-6 सवाल पूछे, थोड़ा को सही सही उत्तर देनो पड़े। वे सवाल कई के, मैंने एकादी हुण्यो तो कोई तो मु तो बता दूं। ओ, फिर ई सवाल याद करना पड़ेगा रे, मु तो अनारा में नी आवे ने। अबे कैतरू याद करूँ, तो बोलतो जा, मु रटी लूँ, होना है नी। हाँ, तो मैं एकादी सवाल पूछूं बार, तू उत्तर बता दी है नी। हाँ, पूछ, मु तैयार हूँ सवाल देवा को, जवाब देवा भले। कि 5 ने 5 11 वे ने, 9 ने 2 12 वे ने। मो तो नी लागी रो तू वणी स्कूल में भर्ती वी पावेगा। तो 5 ने 5 11 वे का रे ढांडा, 5 ने 5 10 वे, ने 9 ने 2 11 वे हैं। तो तारे कणा कसी दुनिया में जीवी रो ने। अरे हाँ रे, एक आधी बार तो हुई जावे, ज्यादा सरपंच मत बन तू, तो सवाल पूछ। का रे काल्या, सीता राम जी की कई लागती? सीता, सीता, होचवा दे यार, मो होचवा दे। सीता है नी, राम जी के बेन लागती। बेन लागती राम के, है, बेन लागती? रावण की पत्नी थी। वाह शाबाश, अच्छा तो विदाई था तू वणी स्कूल में भर्ती कई। अबे एक और सवाल को जवाब दीजे देखा। अच्छा, बीरबल को जन्म कदी हुयो तो? बीरबल को? अरे अणा तू मारे कई काम करे, मु वहाँ भणवा जाऊँगा कि अणा की कुंडलियाँ बनवा जाऊँगा? वाह जी, तू काले जा बड़ी स्कूल में कई, फिर उनके बाद देखा तू भर्ती वे के नी वे, मारते तो नी पोसावे जाते। सर, आ जाऊँ के? सर, मैडम, बम्पिन, मैं। कई? एक बार, कई बोले तो? सर, मो मैं आ जाऊँ कई? हाँ, हाँ, बैठ जा, बैठ जा, बैठ जा। तो सर, मारे अणी स्कूल में एडमिशन लेनो, तो कई करनो पड़ेगा? सबती पहला तो मैं थारते 2-4 सवाल पूछूंगा, ने थारो एक फोटो लिया जे, वो मो दे दी जाजे, ने काले स्कूल में आ जाजे। हाँ सर, थोड़ा सरल पूछ लीजिए यार, मारे सबती मु कम पड़ियो तो को। हाँ, तो मैं कह रो कि रामायण को सबती बड़ो कारण कई तो लड़वा को, वणा के बीच में लड़ाई कई थी वी ती? सर, वो तो 2 मिनट होचनो पड़ेगा यार, मु होचवा दोगा? हाँ सर, तो मैंने होची लियो कई कि वण टाइम है नी वणा के लड़ाया रुकी जाती, पर वण टाइम पे पुलिस नी थी यार, वरना भी है नी कोई लड़ता ही कोनी। शाबाश, मारो है नी, थारे हरीका टॉपर चाइरा था स्कूल में, अब मारे स्कूल टॉप पे आवेगा। ओ पप्पूड़ा तो कह रहो तो काले कि अगर मु गलत जवाब दूंगा तो मैं एडमिशन ही नी देगा। मास्टर तो कह रो कि तू तो टॉपर है, अब वहाँ के स्कूल टॉप पे आवेगा। हे पप्पूड़ा काले स्कूल में आवन दे रे, अब मारूंगा उन्हें। वाह दीदी नाना, काले 10 बजे स्कूल में ही जाजे। स्कूल की जावा की कह दो, बस आना है तो हाड़ा गायब ही चल जावे। का रे पपुड़िया, तू तो काले कह रहो तो कि मु तो ढांडो ने तने मारे दी भी पाड़ी थी ने कि तो उत्तर ही नहीं आवे सवाल को। ने मास्टर तो कह रहो तो कि तू तो टॉपर है, थारी वजह से स्कूल अबे टॉप पे आवेगा, हैं? भाई का रे, भाई तेरे जवानी मास्टर ने, मो तो नी लागे मास्टर ने असो कहेगा कई। तेरे तने मारे दी भी पाड़ी, असो बढ़िया बढ़िया कही रो तो रे ऊ, कि तू तो सबती बढ़िया टॉप पे आवा रो सोरो लागी रो मो, ने बढ़िया भणवा रो है, ने स्कूल में बढ़िया होमवर्क करने लावेगा तू, असो की रो तो ऊ। तने मार दी भी पाड़ी का रे, हैं। ए देख काल्या, मैं तो होशियारी नहीं देती यार, सारे राम धर्म ती सही की रो, तने मारे घणी हारी दी पाड़ी यार। तने घणी हारी दी यार। तो कई मालूम, तू तो राम धरम धरम करे हाड़ो ने। अशेर दी थी मारे काले, मारे घर जाईन देख्यो मने तो मारे खून का टपका पड़ रहा था। हाँ, अब मत बोल जे, चल क्लास में, वरना लेट हो जावांगा, मास्टर मारेगा तू। मो तो नी मारे, क्योंकि मैं भणवा रो हूँ। मैं कल छोड़ी नहीं जा रहा हूँ, मैं तो मैं ही सही रहूँ। आई गया तीदोई, आओ बैठ जाओ, मैं आई जाओ, थोड़ा लेट तो आई गया, पर चालेगा। सर, यहाँ तो घणी भीड़ भाड़ वी री यार। हाँ यार सर, घणी भीड़ भाड़ वी री यार यहाँ। अरे थोड़ी बार की बात है यार, लॉकडाउन लगी रहो, ऐसे घणा कम पढ़ाऊंगा यार। बस सर, चलेगा, थोड़ी बार की तो बात है। वाह दीदी, आज नी अपणे नी हिस्ट्री भणांगा। सर, कसी ट्री भणांगा? अरे ट्री कोनी रे वेंडा, हिस्ट्री, हिस्ट्री। कदी नाम ही हुण्यो कई? मूं तो घणो भणवा हरीको लागी रो तो यार तू। अरे सर, मालम है हिस्ट्री, पर मूं तो होची रो तो सर मजाक करे के नी करे, देखा देखी ना। स्कूल में मजाक नी चालेगा ना, ना। हाँ, बोले, एक ही पड़ जा, रुक जा। शुरू तो नी पड़ी है ना मार तो। हाँ, का रे काल्या, तू तो की रो तो के तू सर मारेगा कोनी, तू तो भणवा हरीको सोरो ने। हे, मूं मारेगा ने। तू मारियो, ओई, मजा आयो। ए, वाता मत करो ना, थारी पड़ जावेगा, अभी मूं जई रो है नी, दूसरा मास्टर भणावा बल मोकलूं। यार, ओ मास्टर जी। वणा कह दीजे सोरा सोरी है के आज मूं भणावा नी आऊंगा, मारी तबीयत थोड़ी खराब हुई री यार। का रे पपुड़िया, तू तो की रो तो स्कूल घणो बढ़िया है, ने मार तो शुरू दने आता ही पड़ गयो, मूं तो घणी रीस लागी, मूं तो अब थारे दऊंगा ही दऊंगा। भाई का रे राम धरम ते अणके घणी लागी, यो तो मरी तो नी गयो, देख तो सही पपुड़िया, वरना कणा की मारे पे इल्जाम मिल जाएगा, भाई का रे देखो, देखे नी यार। मूं तो सर आगे रो के मरी गयो यार यो, भाई काल्या, चल चल भागी जावा याती, वरना कणा की अपने दोई के ऊपर नाम मिल जाएगा। वाह जी दोस्तों, अगर वीडियो बढ़िया लागी हुए तो लाइक और सब्सक्राइब के बटन को असो ठोक जो, जैसे मारो माथो टूट्यो असो, वने भी तोड़ी दीजो हैं। एक लाइक तो बने यार।